Ipu Pau P S Haokip dialogue hin jep hi ngaito mong mong to. Abui mong mong ta chu. Nga ngai ti ve o. Pathen in mai nga kihoupi masat pente. Vangam kota ape masat pente. Pathen in galjona direct nga ape masat pente. Pathen in Israel te sanga angailut jo. Chalpanga meichang leng mu masa pente. Hinna lekhabua min kisun masa pente. Michael Vantil to galsat khom masa pente. Thilha wrestling bolsa masat pente. 5 December Christmas mang masa pente. Kichol to, kichol to, Hepa P S. Tahsa jong na nampi na puimang, lhagao a jong na nampi nan puimang va ding ahitai, kichol tan. Nomchan na thusei ho pi hi Lucifer kichoi sang nan a thom mong mong tau hi. Proverb bung 16 chang 18 nan, manthah ding kun le kiletsahna hung ji in, kipallhuh ding kun le lhagao hoithona hung um ji. Hichu hichu ta nomchan hi. Na ja a. Kivet mong mong tang nomchan hi. Thilhai na jo dan, na jo dan. Kum 10 kah Kukite kong tundoh ding tia Parchi le Moite na ni kilhep lhah sa a. Tua Ibungbuai kitun uva. Tua Chingkhulam ni kilhep sah kit na, Kukite tungdoh kit dinga ni kilhep sah kit. Ibungbuai kitun u hitan. Tua hi idung vai vai hung kipeh le le diu naicha nan lho, nan moldoh kit ding ahi. Kitou jing kum ta. Pathen na kiphindoh be be kah in kichol jing kum o Hepa, kichol jing kum in. Upai mong mong te e. Hiti pi a hi nam kong na tol tol gut. A houlim ho hi ve leu chun a ngol nau hi sang che, sang che ing ta chu. Hiti ho tabang hi Pathen lhagao chang mi mo um dan ahi le vang chu Pathen jong ho ngai poi kati chu kin. O, hichi hi Pathen lhagao chang mi ho um chan di ta hi mo mo nga hi le Pathen jong ho dau te kati hi Kukite. Thip chan in thingphung ho tin, songphung ho tin, Hindu ho nung jui leu ni phat thei nai chan jo diu chu. Hia chu Pathen a suhminset dan u le Pathen thu kichepna nei dan hi val thang hui mong mong hi tan. A hil ji jong um mong mong lou, a sei jong um mong mong lou khat a um nei ta ven. A sei ho hi ve leu chun mi ngol pau to kilou ta chu. Na, lhagao theng chang mi ho pau mong mong hi lou chu, thusei um chan ho hi. Vannoi leiset na a ngol pen le lhuh bui pen a i het ho jong ching jo na lai chu. Na mu a. Nita bang ta chu Satan a suh ngol te mi ma hi vin. Hia chu amaho chung bouseh a hi na lunggel na focus hi uva le, nangho na manthah diu ti ka seidoh nom e. Pathen thu dungjui tah i sei uva, adih louna, thil antohna hi ti sei tau chu la. Ipi bola viewer ho, mi tamtah hon hiche ho thu chang kisa na hi lungbuina na nei nalai uva? Nangho le nangho na kilhep, na kilhep uva. Hiche ho chung na hin 100% a na lhuh bu focus na bol hang ka lungdon nei u chu, amaho sanga hi viewer ho joh hi. Hia chu Pathen thu jong kisa bui vin kati jing e. Bible sim gun chu Pathen lam bel a, Pathen o ngai thige ho le tao jing ho dinga, hiche ho tabang kilhep sah sah na ding lampi um nai sai lou pi chu. Hia chu, a ve a ve a ka tip ni hi vin Pathen thu phat kei chan focus i tiu ve. Hoi te kei chan ve mong mong tong, hiche hi milim thusei ham? Hiche hi miching hi ta lou chu o. Hia chu ka sei chu me hung ngol cheh cheh diu hi, hung ngol cheh cheh diu hi ka ti o. Ngol cheh cheh. Milim thusei hi ta lou chu me chi, miching um chan mong mong ta lou chu me chi. Pathen thu Bible i a sah lou dan chu na, Bible chu imacha mong ma koi lou tina ta chu. Um chan u hi. Hahsa bet jing e ka sopi teu. Bui khon te mong mong hiche hin i nampiu ka lamkai a tiu hi. Hia chu hiche thilha pu hin nampi hi ahung kichepna hi in, Kuki thu kiti mong mong le Kuki politics ti mong mong ngol ho hi i teng le na lolhin lou le ti ka seidoh nom e. Lolhing mong mong lou ding, lolhing mong mong lou ding. Biblical lens a kona hi thil ka vetna hi le, i nampiu, i ngolnau, Diabol in eipui chat vei nop dan u hi, i vetna hi le, mi lolhing ding te hi pou ve ti kichen tah kimu hi in, hia chu nam thua bui, phung thua bui, ipi thua bui jouse hi, na kisihna hung sang ding ti kasei doh nom e. Milhem pa, mizo pa, tulthat pa, Pathen toh kikhansah dinga plan sim jing pa, Diabol i nampi uva hung kichim hi chu. Hiche chu ipi politics na sei uva lolhin ding ti i got u ham? Tua jong election ding hung nai kit ta, election thu i sei sei kit u ta chu. Ani ve tong u. I mai uva hung lhung ding hi, anom a hung nom ding chu. Chingkholam kiti nu, Thanglinsei kiti nu, i pu pa u PS kiti pa. Thilha jong khom ho loi chengse in nampi apoh u hi tua hi. Hiche ho loi nampi ngailu kisa uva, thilha thusei ngen a nampi atol u hi, Ahab le Jezebel banga. Ani ve tong u, aga hi ahoi a hung hoi ding chu. Adang ha sei pong kate. Ti chu ani gal vet jing tau. Abana Chingkholam dialogue ga ve kei ti ve. Ta hung kiphung ding hi Sonneo chu. Ki 10 le ki ni nei pa. A ki tam mong mong ta chama hi. Hung kiphung soh kei diu ahi, nikho hung lhung ding ahi. Na loi ding ho jong kiphung ga mai tai. Bol ta pong e to. Jou hilou chu. Among chu ahilou le hin sol tang u ne. Ka jou ham ka tam angai diu chu tai. Lamka sunga Lhomilang nu. Na ki jong hi 666 hita chu. Kei a ki 12 chu imacha hilou chu me. Koi chapang khat chu na suh ngol got kit na kei mina na kichipsah got kit hita. Kaote bol, site bol, gulpi na sem, avun ali kol na ti ho jouse jong hi, nang le Thanglinsei in abon a na bol ngen hi bou chu. Thilha na bol koima umlou pi chu me. Mi ngol ho sese, na lhep ngol ho sese toh kichim khom ngen nei bou chu me. Koimacha na suhdam thei jong umlou, thilha na nodoh jong umlou, thilha koulut nei bou chu me. Hia chu na ki hi 666 nei bou chu me nang hi. Na kiven na jong ga san thip kit nalai. Thuphon bung 17 na a sahim san thip chunga tounu toh khun na kilou mong mong tai. Henu Lam Rose, na bol hoi e. Chapang ngal khat chu hin sungol kit lang ka min hin kichipsah kit tang na ja ngai ding chu. Ne na am. Ni pi ham. Mi na ga suh ngol a, chapang khu helou in khu kichipna na man nan. Na vet da da ho min na phah sah. Pastor Sola na mu da le Pastor Sola kaose na ti. Sonneo na mu da le Sonneo kaose na ti sah. Na mu da da na thuh lal lal khat chu. Hung kiphong ne ta. Na thilha til ngol ho na til ngol a, hitia chu thu na sei le le si. Kei thilha anga kiphon kiphon lou thu na sei hih in nang hi van Pathen in na jummo na le na jou thilbol jouse le na milhep dan jouse le aguh le jona na cha jouse Pathen in ahin phondoh vat ta chu na kihet lou ham? Thilha Lam Rose, Satan ban damun a jong na deilou ta chu. Na jou dan hi. Ahi chu Satan in abol lou lou jong na bolsah. Satan in asei lou lou jong na seisah got. Satan in ahet phah lou lou thilha ngen toh na kichip khom kit. Satan in jong na kidah ahi ta chu. Na jumna in van nan hol ding. Na tongap na ding, na lungap na ding nan hol mo ding chu me. Nang Pathen hi, Pathen lungdei hatna pen hi nangin kichipna na man man ahi. Pathen ngailut Pathen ahi jeh a, mi chonse chunga jong, mi chonpha chunga jong, nisa vasa gu ju sa gel ahi in. Hitobanga Pathen phat na peh pen chu, nangin Pathen thu le Pathen hina hi kichipna nei na hi. Oh, van Pathen nan suhmol phona ding hi. Gimnei ding. Na kichih thei ngai, na kam mo keke hin lang, numei na hi in. Na kam kihup in ti hi, akhouna thei toh pen le, ching thei pen dinga ka seipi na hi in. Na kama Pathen thu kiti la pot lou. Ngailutna thu kiti la gospel kiti momong la pot lou. Ni nununga Satan lhepna a gimnei ding dan thu kiti momong la ging lou. Na seidoh thei sun chu Satan chu, thilha chu Pathen in amangcha thei e. Anom nom mangcha thei e. Thilhan thutah jong ahung sei e. Kiti ho po a milhem chu hoilai a chu ni nununga Diabol in mithengte ahin lheplhah ding, natoh gimnei tahtah toh ding lah chu iti mi na ven jo a nang le nang iti na kiven ding hitobang bep mihem chu. Diabol manchah nei chu. Tuni na kiven dan jong hi ve tang. Santhip a na ga kiven kit, na lipstick toh, na coat toh, na itoh. Thuphon bung 17 na Noti Minthang nu touna, sahim santhip, a ki 10 a lu sagi nu khu na hi. Ki sagi, ki 10 nei, ki 12 kiti ho na sei dan na het them dan hi vet nai le nang hi abulpi nu momo ni ti kichen tah kilang hi chu. Itobang pi a kamchang na ki a, nang le nang lhuhna ding jong kihet lou khop a um. Hijeh chun numei nahi, na kam kihop in, numei kam tam le pha poi, ti kichen tah kisei chu me. Jezebel lengnu chun hetna, Israel gam pumpi thilha ho dinga pui mang kei a, hausa cheh, hausa cheh a, lipstick pah tah nan kinu a, Jehu welcome dinga hung kisah le, in chunga kile lha uichan neh chai kei chu. Tua jong na manthahna ding nai cheh cheh ta ve ta. Na mainu e, na ipi e, san pli li ing, pong cheh cheh ing, na mi a jong cha li cha thum cha nga ho beh na nei mei thei tai, ka hetchet lou vang a chu. Nungah ho sanga pah lia na kisem cheh cheh kit jing. Koi ham khat in seipeh kit a, nisih in parlour len che tiu chu tulai hi. Hitabang chu Lhagao Theng vil mi ho hin dan hilou hi. O, Chenkho, na umchan hi kichih thei tan. Na lungapna ding, na tongapna ding, nan vaimo ding hi. Pathen na chunga thu an tan ding hi. O, na ham dan, Pathen na cho dan, Pathen mite na cho dan, houbung na nuisat dan, na Pathen thu na kichepna dan hi valai ta in, na jo asah le phalou ding hi. Chingthei in, o, chingthei in. Chi hi nei ve kit hiti uve o. Hiche laiya chapang khat kijam den dun a, thilhan in so le hi, nangho dinga thuguh tamtah hung seisa hi, ti dan a thu hung sei nu umchan le, Jezebel Chinkholam le Thanglinsei thilha ngol pa umchan hi nei ve kit hiti uve khat me. Chi laiya ahin upload pa jong hi ve ta. GMFDI muna thuguh poimo kisei doh. Hiche thilha ngol ho lah a ipi thuguh um ham ga ve kit hiti uve o. Pathen thu douna ngan, Pathen min suhmol phouna ngan, Bible chombolna ding le suhnemna ding ngan a thilha thuguh an phon kit diu hi ga ngai kit hiti uve. Angol nau hi kichepna nei mang kit hiti uve o. Ahi mi ma, masapen a hiche hi nungah ham, chapang ham, nupi ham, koi ham hiche hi, koi insunga kona hung kipan ham, chitabang mingol ho hi. Koi insunga kona hung ham. A insung u jong hi kive le hetna chihna toh kigamla lheh diuva ka tahsan chu. Hitabang bep ma Chinkholam le Thanglinsei ahin manchah mi ho hi. School kai lai hi ding u, lekha sim lai kahi ti ding u, ahivang a hetna chihna kiti toh, wisdom kiti momong toh, kinai lou hel diu chu hitabang mi mo hi, hoitah a ka het chu umchan u. Hitabang bep ma kichem thei. Ka lungdong momong e, koi insung hitabang a hi, insung ngol mi ijat i um uva. Hitabang insunga, hitabang mingol insung ijat lomlom hi um uva. Hiche teni kichepna hi ilhahlut jing u tam, ka lungdong lheh chu na. Hia chu na chih nom uva ahile, phatah kei chan Pathen thu a kibulphu uvin lang. Pathen thu a kibulphu leu hen, tunia hi Chinkholam Jesu mina kilep ma thilha ho thusei le thilbol ho po phung le le a, mi ho hi amen, amen asap sah lou di chu. Pathen thu inah sah lou jeh u chu. Hia chu ATM channel a Pathen thu kisei ho jong, phatah kei chan ngai tong. Hicho tabang, thilha lenggam suhmang na ding ngan thu kisei chu. Pathen thu ihet uva ahile, chu hi, ihet lou kah uva, mitphat kah lou uva, meikhu banga kitol mang ding ahi bou chu. Pathen thu ipi sem ti inah sah nom lou lai siuva chu. Hiche mingol ho tabang hin, adei dei uva in kiphun jing diu. Satan in thahatna peh kit jing diu. Chu mingol Pathen thu hilou sin itahsan ding. Satan thangkul a ilhah jing diu ta chu. Hia chun viewer ho, Pathen thu a kisabui jo hiti uve, hiti hi kasei doh nom e. Thanglinsei ipi pen seidoh kidam ngai hiti uve. Aban le Jezebel Chinkholam hung lut kit na, thilha thuphon le thilha natoh ho, ajat jat na, ahin hei koi dan le, thilha natoh le thilha thuphon ho jouse, Pathen thu dan a, mi amen, amen ahin sapsah jat jat dan ho nei ve kit hiti uve o. Ga ngai hiti uve. Vantil kilou mangcha in, gal um ding dan ho le, ibui di ho thu tampi ina seipeh uvin Pathen in. Hijeh chun nasatah in Pathen in ina huhdoh uvin. Tunin lungmong in itou thei uvin, ama ibel khom thei uvin, itao khom thei uvin, Pa Pathen ithangvah uve. Thanglinsei ma, angol bep ma ngol chu. Na, Pathen het chou bep ma chou nalai chu. Pathen thu hi akichepna bep ma kichep nalai chu. Ipi kabol khel a, Pathen douna ipi kabol tam tin neo khat jong kigelna pum neilou chu. Ka sopite ho, Thanglinsei le Jezebel Chingkhom le ipu pau PS hi point of no return hung lhung diu chu. Hung jo sah be, tukum hi chi be uva ahile, point of no return, point of no return, point of no return hung lhung diu ahi. Ani ve. Judas Iscariot tabang, Leng Saul tabang, Pharaoh tabang, abonchauva thilhan asuh ngol tabang ngan, Cain tabang, abonchauva point of no return hung lhung diu ahi. Ani ve ta. Unpardonable sin hita chu commit abol u hi. Gimnei van in ahol momo hita chu. Tua um chan u hi. Belial le Christa umkhom thei poi. Muthim le khovah umkhom thei poi. Thutah le thujou umkhom thei poi. Kichen tah kisei jing hilou. Ahile chea chu aman, atil abul a pat a vannoi lhem lha pa, atil abul a pat a van gam a chonset hin pandoh pa, atil abul a pat a Pathen mite jouse sulamvai ding le Pathen thiltoh gun le Pathen natoh jouse suse ding pa chu, tua hi Thanglinsei, ama chu Pathen in ahin sol in, eiho henga thuguh ahin phonsah jing e ta. I nam pumpiu le, i houbung pumpiu le, i nam pumpiu a mingol jouse ahi ti lhep jing ta chu. Hoilai a kon nahil ham hiche tabang Pathen thu hi Thanglinsei. Pathen thu ijat nakikom uva, thu ijat kisei hi chang khat jong nangai khah lou dan chu na. Ngaida tan. Nachunga Pathen thu ahin tan di chu. Nang le Chinkholam kiti hin mihem lungchang jouse nasuhnat keu hon hilou a, van Pathen hi nakichoudoh dih ding hon ahitai ti kaseidoh nom e. Ahinla Pathen hi ngailutna vaihom ahi jeh a, tunia hi thutah le thujou, thilha natoh, thilha pu jouse ahi ti pa chu, nahil thei ding mi nahin solpeh lhon nalai in, ahinla nangni hi kikhelgu lhon lou nahi. Jezebel kiti nu le ajipa Ahab alungtah banga, lungtah ngeingei a, thilha nupa kivopna tho hon a, hitia hi nabol ngeingei, nabol jing lhon ahi na. Pathen in hoilai a chu thilha le lhagao gilou le, ahilou le Satan kiti pa chu ahin manchah a, athuguh phong dinga ahin sol ahi ti hi, koi jin nahil momo ham kati chu. Na Pathen mi ihin sol ahi tia, thilha pu mama nalhep lhah hilou. Ahile tun thilha hung tapon, tua hi lhagao theng ana hung tai nati kit. Ngai tan, Bible in kichen tah sei chu. Deuteronomy bung 29 chang 29 na Pathen kichen tah sei chu. Thil akiselguh chengse chu i Pakai u Pathen a bou ahi. Aphondohsa thil ho jong, aman adan thu ahi, hiche lekhabu ahi, aboncha, eihon iboldoh theina diuva, atonsot geiya eiho le ichate diuva akoi ahi ti chu. Hiche Pathen thu sunpa, hiche Pathen chu thuguh neipa ahi ti chu. Hiche thuguh neipa chun, athuguh jouse hi athutheng a asutna, eiho kihilna dinga tonsot a, eiho kihilna dinga tonsot ahitai ti chu. Chule hiche Pathen thuguh neipa mama chun, thuguh poimo amite henga aphon ding tengle Bible maman kichen tah sei kit chu. Amos bung 3 chang 7 na, dihtah mongin Pakai Pathen alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thil guh in abol ngeipoi. Namu a, athemgao ho henga thuguh phongdoh masa louvin Pathen aguh in thil imacha abol ngeipoi. Chingkhulam in themgao kahipoi ti. Nang jong themgao kahipoi nati. Themgao louva chu, hoilai chu Pathen thuguh ahung phon ham? Ahile, lhagao gilou chu Pathen themgao a manchah hitam Thanglinsei. Itia Pathen lhagao gilou thilha Satan kiti chu themgao a manchah kha ham? Thilha chu Pathen in themgao a amanchah a chu Kuki tia ding thuguh ahin phonsah in atina hi chu la nom chan u hi. Ahivang Pathen in hoilai chu thilha themgao a amanchah ngai ham? Thilha hing meng ho pa. Jezebel Chingkhulam, kaseina ja am? Hoilai chu Pathen in thilha hi themgao treat a, ama chu thuguh phong lele dinga asol kha ham? Israel gam khu nahet na. Hiche gam a khu galpi hen lang, gal neo hen lang, ipi gal hijongle, jakhat val jen gal hung kisat hita chu hiche gam a khu. Nahet na. Ahivanga Pathen in hiche anam deilhen mite ho henga khu, Satan, thilha, ahilouleh Diabol kiti, ahilouleh Kaosi, ahilouleh Maltong, ahilouleh Site, Kaote, Koubrute, Khuimute, Pathen ahin sol in, Israel te kavenbit ining thuguh hung pung tai ta, koimacha Juda mi hon ana sei kha lou pi chu. Bible a jong Bible a jong Israel mite gal sat ding ham, Philistine te toh kisat ding ham, Amalek mite toh kisat ding ham, Canaanite mite toh, Hivi mite, Hittite mite toh kisat ding hen lang hijongle, Pathen in itih lai jong thilha sol kha thuguh aphonsah kha ngai lou. Hoilai a fundamental belief na kilah doh a Pathen in adei dei amanchah ahi in, hia chu thilha jong hin sol a, Kuki te dinga Pathen in thilha pu chu ahin sol hen ati ham. Nang le Chingkhulam kichep dan hin, mi lamvai te, thutah deilou te, Lhagao Theng umpi mi ihi lou jeh uva chu, hiche diabol chunga na Pathen ve in sol ahi, hiche thilha pu chunga na Pathen ve in sol ahi ti jongle, amen ti thei dinga welcome hi jat jat hi leitol a na khop khom jou hon chu. Hichun ipi vetsah ham, nam lah a nam mangthai pen te, thilha lhep lhah te ihi uve ti kichen tah a phondoh chu la. Na thilha hing meng lah a chu hoilai chu Pathen in thilha pu ahin sol a thuguh aphon momo hen ati ham kati chu. Hoilai koi kihilna na kilah doh ham. Pathen thu hi suhmang na teitei ding ahi, thilha thu ahi, na hiti kihil hil jing u. Tua chu Bible khel a, hiche lai a chapang ngol khat lai na jam nu thusei ho jouse chu amen, amen ti dinga na hin gon kit hon ta chu, nang le Chingkhulam hin. December lha sung sese a nahung kiphong hol hon jouse pen, na thilha kulpi hon kiholing na pen chu venbit kit in dinga hiche chapang ngol thethu kha hi na hin jon lut kit hon a, thilha ten ahin sol a thuguh phong ding dan a, Pathen thuguh phong ding dan a hita chu na hin bolsah kit hon. Hoilai hi biblical doctrine na kibulphusah lhon a, hita hi kichem chem na hi lhon ham. Pathen hi phin phin lhon hih in kati chu me. Keiho themgao kahi pouvin, bolthei ni machang kanei pouvin. Kasei u Pathen thu bou kadop sang u ahi in. Hia chu tukum na kichai diu ham, tukum a hi Pathen in na suhmul pho uva, na jum uva na hin holsah ding ham, keihon kasei ngam dih pouve, sei jong sei pouvinge, aphat jong tem pouvinge. Ahinla, Pathen in, mi chonse chung hen lang, mi chonpha chung hijongle, ani gel a, nisa jong asat sah, gu jong ajuh sah jing. Ngailutna a vaihom pa chun thil jouse ngailutna a, mi ahil them jing ahi in. Hiche pa chun, alungdei lou a chon ho jong, mi amoh suhmang pei pei poi in. Thil hi Pathen in aleptoh a, thutan dih ahi a chu thil hi dihtah a thutan thei ding a thil hi Pathen in chance tamtah ape jong um ji ahi. Hia chu thilha pu anga na kichep thei man uva, Jesu mina na kilep jing thei jeh u chun, ana kichapousah da beh hon in lang. Na kichep sot thei lai chan hon a, Pathen na chung hon a thu tan ding le gotna na hin peh lhon ding hi, sang cheh, sang cheh ding hi tin het hon ding. Na chih thei joh lhon ding hi ti kasei doh nom e. Tua hi iti kisei jongle, ching dinga hinkho na man got lhon lou ahitan, Jezebel Chingkhulam le Thanglinsei thilha ngol pa hin. Kethoh tai tai kisa puma hinkho mang na hi tauve. I pu pa u P S jong, hung kethoh cheh cheh ta, ngol jong ngol cheh cheh ta. Hita hi thilha thu a na kilhep, na kilhep, na kilhep jing u. Pathen thu ni pi sem ti don gu mong mong lou. Chingkhulam um chan dih dih ve to, lai a Chingkhulam um chan dih dih. Lai ka dei dih na hin ka ting hin bol nge. Ahi chu phat sao lou na ding in. O, Chingkhulam lut na pa hin ga ve hi ti ve. Mipi het ding a long ho chu ka nga ta ve. Thanglinsei ve mong mong to. Thilha to kihou ji le, o, ka ngai nom ji chu. Nei het nau chu na. I kihou ding tam. Mipi ka nga ta ve, an ti ji vang chu na. Ra si that i nge. Mipi ho, ahet them lou lai, tamin, sa chu, kan sei ve. Mipi ho, ahet them lou lai, tamin, ja chu kan hil chen de he ti. Koi chapang mong mong ham kati chu. Chingkhulam le Thanglinsei in, hitobang chapang asuh ngol a, ama chu kaose, ama chu thilha ta, ahin ngohsah le le, mi chapang ngol ho hi. Na kichih thei diu a tunia warning ka peh u ahi chu. Kichih thei to. Na pinu le, hiche na pu pa u thilha tang ngol Thanglinsei hi. Hung jum tei ding ahi in, Pathen in suhmul pho ni khu le, mi tamtah in na khonung an hol, chu nang hol u ahi. Kichih thei uvin lang na kamu kiu khen khen to, thilha ngol bol koima nom lou piu chu. Hiche ten hin side kick, back kick ngen a na bol u hi bou chu me. Itobang insung hung kikhou kha ho lou hi, koi mong mong nei u ham, lungdon um tah nei u chu. Hoilai koi khu le koi phung, phung le chang nei u va. Ahaosa upa hon jong. Hiche loi lhep lha a i nom gam u tam, lungdon um tah khat hi chu. Hitobang mi mo hi asuh ngol lhon a. Hiche te chu kaose, khuche te chu kaose ta Chingkhulam le Thanglinsei asei sah ji lhon a. Chiti napi le napu teni hung jum ni le, salam nan sah sah diu chu mi ho hi. No ho loi hi chu na khonung kichih thei to. Ken jong kasei nom a kasei jong hilou. Kisei sonpi hijeh a chu kahung sei. Kijanam. Keiman kasei nom a kahung sei jong ahipoi. Ikiseipi. Sei son dinga thu ikipe a chu kahung sei bou ve ti chu. Hitobanga kilhem ngol thei chun Pathen thu iti ajah nom tah diu kasopi teho. Alhuh bua Pathen thu umlou. Bible kiti mong mong talou. Pathen thu a ikihilna diu Pathen thu Bible um. Pathen ahinna hu alha khum. Chule, Meitei gal thu a pua leiset bui ding kihilou. Ukraine le Russia gal thu a pua leiset bui ding kihilou. Pathen chate ibuina diu chu Christan eihuhhingnau gospel kipana thupha toh kituh dungjuia tua Christa nang le kei pui a hung kitna ding hiche nikho loupi tah galdotna dinga vannoi pumpi kigotsah ding le lhagao a helna channa ding Pathen thutah phongjal ding chitin namtin phungtin paotin paotah hing jousea Pathen thu lhangsap ding ihiu chula. Hiche tobang kitilkhouna o chang le Pathen muchetna ding, Bible thu kihilna kiti mong mong chu akamchang vai ging talou chu. Hiche thil ngol ho umchan a kon ahi. Hia chu atup ula doi u hi imacha dang hilou, mihem suh ngol ding, Pathen thu hi imalou a gelsah ding ti hi jeng chu athil tup mani a. Isei ngei ngei isei jeng u ta chu. Ahia chu umchan u kikhel lou ahia chu. Asungol pau thil apu chu akibang ngei in le a chu na. Hitobang a ilhep nop bep mihem hiu chu. Hahsa lheh jeng chu kasopi teho. Hiche lai pat in khatvei gave kit hite uve a. Hiche dan a Satan hena mo ti thei jing a. Pathen houna hilou a. Hiche ho pua kilhem u chu na. Kidah umdan, hiche ho pua kilhem u chu me. Kidah umdan, kidah umdan kasopi teho. Imacha ka explain ngap lou chu. Ngolnau hi vana hol hita bou chu. Kidah umdan. Pathen hou nahilou, ipi jeh a Satan natiu. Pathen hou ihi jeh uva chu Bible in ipi sem ti kihe a, nangho tobang mingol ho hi thilha ahi ti chu. Nangho tobang mingol ho hi Satan lhep lah ahi ti chu. Hing meng behseh tang. Hitobang chapang, hitia hi mi suh ngol thei bep a hinkho naman. Nakam kihup tang. Hitia hi thilha dinga nahinkho le nalungthim le nalhagao najoh doh jing. Koi chapang ni ham, lungdon um tah nahi chu. Koi ho tobang nasuh boi jiu? Ipi dinga nasuh boi u? Atahsan louna diu ham? Atahsan louna diu. Ipi jeh ham? Dem kita dem uva, thuphon ho vel dem kita dem uva. Tijou a kei kahung lut a pat a hi dem kit tan, dem kit u le kalung hang uva. An kala o. Namu uva, abon a Chingkhulam propaganda ngan bou chu. Kidah umdan, kidah umdan, ipi hi sei be a, ipi hung kisei chom di. Ipi hi ihil chet uva, ipi hi sei ding ham? Kidah um behseh lou ham na? Abon chu kia Chingkhulam kichepna ngan bou chu. Athil a kulpi kiling ta. Ahia chu kimang thai khan lang i business kichai khan le atia tija behseh hita hi chopoi kichim hi chu. Hiche Pathen thu hi sa atahsan ho hi iman thah teitei diu hi. Chotobang hi aman thah lou le koima mang thah lou di. Na galmi teu toh nahung kicham diu. Naga te nan dou diu. A situation um nung jui a i thuphon a ga kibol ji hon chu. Meitei te toh i kah u hi i vet uva ahile kilungdong khon te ta. Political arena a jong i vet uva ahile imachal be na thei di um talou. Na, ahilou ahile, ipi ham gal mong mong sat di ti uva jongle imachal be na thei di kimu lou. Lungdon mana, akituh tabang ding, ipi ham gal bei tabang ding, akicham tabang ding a i um doh kit phat uva chu, na melma teu toh na kicham ding ta hung sei kit. Hiche i kicham diu ho chu, i khut chang lai tah uva chu, sei le kilom tah ahi chu. Na melma te ho na kachut pha sah ding u, na melma te ho kajo khup sah ding u, atia. Thu ni phon pha tai, na kicham diu ati kit a. Abana ipi sei kit a. Naga te nan dou kit diu. Naga, Naga tia ga min pha pha ding u thasi nom. Hijongle hiche lai hung kitumo jep jep na ho mu kit phat chu, Meitei te toh hung kisuhto kit uva, Naga te na dou diu ati sa kit. Jezebel Chingkhulam le thil angol hou pa Thanglinsei, thuphong them tah Pathen hou na kisah lhon a, thil musao thei tah Pathen hou na kisah lhon a, avel vel a gao thu hung phong a, thuguh loupi tah tah hung phong dan a sun um tah Pathen hou na kisah lhon a hile, tuna hiche challenge hi na Pathen pau nan bolsah lhon ahi. Ajeh chu na deidei phat na kou lhah thei u, na deidei a thu na kidoh thei u. Tua jong hiche leitol a hiche chapang hung lum nu hi, i deidei a doh thei Pathen kan kou lut tai na ti lhon hi lou na? Na ti lhon chu. I nop nop i doh thei u le, i boina ho i nop nop doh thei dinga Pathen in ahin gon kit chu. Hia chu ka deidei kan doh ding. Ajeh chu ama chu Pathen ahi na ti. Oh, nan bolsah lhon ding. Kuki, Meitei le Naga kikah a thil alhungsa ho pou chu thuguh phong dan a hung kinei jing chu nuijat um behseh. Hia chu thuphong them ahi a, i makhu diu mu them hia le, makhu ding thu hin phonsah lhon o, tua pat a hi ka challenge ahi. Na deidei dan a Pathen in mi jouse abol thei, adeidei thil abol thei, adeidei seidoh thei tia Pathen thu kilah te nahi uvin. Hia chu adeidei a thuphong thei le, adeidei a thil mu thei pa le, thil hesao pa, hiche na Pathen u thil angol pa chu tuni a hi ka chou e. Date 20 ni chat bou ka doh ahi. January date 20 ni chat na hi, Kuki te political situation ipi dinmun, ipi news thusoh um ding ham, hin seidoh sah lhon o. Kang chala nan seidoh sah lhon ding. Ajeh chu date anai diu kitit kit le ka video hi iti na nan vet diu ham la kihe kit lou, hia chu date 20 ni kan ti me. 20 ni a i political situation diu ipi ham, hin seidoh sah lhon o. Thil asuhsa pou na vet uva, thuguh phong dan a na bol lhon chu nuijat um behseh lhon e. Future li neocha khat beh in seisah lhon o. Kum lhun lang ding jong ka dong poi, February lha jong ka dong poi, March jong ka dong poi. Within January date 20 ni a ipi political situation, ipi news hung ding ham, hin seisah lhon o. Ani na a, election thu i sei pan kit tau chu. Election tet jong thil ho ho lah a jong mi tamtah na kigot u kija chu. Koi kai ding ham, hin seidoh sah o. Na ja chu na. Athumna a, nisih a hi earthquake, ling kihot jing e leiset a. February lha sunga hi koi koi gam a earthquake kihot ding ham, nan seidoh sah lhon ding. Chubanga thil jouse hethem Pathen, van leiset sem Pathen, hou na ti lou, sempa na ti lou, chelai a kiphong pa chu. Thil dang tamtah doh ding um chu, earthquake bou ka doh ahi chu. Ling kiho thu bou ka doh ahi chu. Ajeh chu tulai ling kiho hi nasa chu. India gamsung jing a jong tu hapta sung, last hapta sung kah jong, na news chu na mu soh kei diu ahi. Ken jong vei ni ka tu man ahi. Hia chu February lha sunga hi earthquake hoilai lai gam a toh kha ding ham, kicheh cheh a nan seidoh sah lhon ding. Richter scale jong point chet chet a nan seidoh sah lhon ding. Ipi ham, future hi thuphong thei Pathen ka hou e kiti a, thu asuhsa bou kisei a, thuguh phong dan a kinei, kinei jing. Thil a hing meng nei lhon bou chu o. Nuijat um lhon chu me, hitin kichem lhon hita. Na ngol nol in van ahol ta chu me. Ka challenge na chu, phatecha in bol lhon ta. Nang ni ipi ham. Chuvang chun hung pui hung thotho ding ahi tu hi thei jongle. Chuho hi kei jong miho meeting lah a kou ji jeh a chu. Meitei le Kuki pangkhom a Naga hung kidou ding. Chuvang chun hung guilhung teitei ding ti chu. Ana melchih tau. Ana kimelchih tau. Hiche thilha pu thusei. Oh. Thilha hi chu. Bible in thilha chu jouse ahi ti chu. Oh. Hia chu. Thilha tahsan jouse chu hung mangthah ding ahin, hitobang jouse pa thusei tahsan ho hi hung mangthah teitei diu ahin. Hia chu na ve tau. Ajou jou ngan a seina hi next by next a hung kiphong ding. Amo le mo ajum huhna hung kiphong a, ajum huhna diu an ta mo diu chu na ve tau a. Thilha kiti chu Bible in jouse pu ahi ati chu. Future ding jong imacha hepoi ti chu. Ahivanga, chua hi ajou jou sei kit na, Kuki le Naga kidou dinga seidoh, hung guilhung teitei ding ti chu. Hia chu, hiche thilha tangol ho ho hi, kichen ta a kamsuh ho hi, na melchih diu ahi. Ipi hung sop mi vet diu ahi. Leiset pumpi a thilha dang, thilha hon jong, GMFDI hi ahet suh kei uve. Sopite ho, na ja uva, ATM channel a thu kisei ngen donbutna ding ana drama scene kibol hi chu. Amasa ka video a chu na mu uva. CRT thilha ho hi Satan jong ahet pha lou thilha bou kati chu. Hichu donbutna dinga hiche thilha ngol hi manchah kit na. GMFDI thilha ho hi vannoi pumpin jong ahet soh kei hen ti kit ta chu. Ti chu ivet a ahile ATM channel lethuhna ding mama Chinkholam hi kichim hi ti kichen ta kilang chu. Bible a jong nang thilha ho hi um jong um kha lou pi chu. Satan in jong aman jong amanchah kha lou pi chu. Nahet tam? Hia chu Pathen thu kiti hi anahsah pouve ka sopi teho. Hitobang Pathen thu dou ho loi hi aman thah lou le koima thah ding ham. Oh. Pathen thu a ol le kang a kihil lai chan uva Pathen douna a kisa cheh, kisa cheh uve. Chule tua hi Chinkholam ipi sei ong. Min nahin nodoh uva jongle insung tamtah asuhboi chu tua hi. Christmas lai ipi lai hi ong le na. Mi khat jong ka koma sei chu. Ka u te khat. Hitin angol den jingin. Ajipan anodoh le keiho koma hung kigot le kalutsah pouve tiu chu. Na. Hiche ho tobang thusim tamtah um chu. Thilha ngol ahin, thilha kisong ahiuvin. Thi chan geiya Pathen nung kajui ding ti ahiuvin, don hih uvin kati chu ken. Ichan geiya kingapcha hih uvin, ivet diu ahi kati. Hitobanga insung mi tamtah asuhboi ahin, hiche Chinkholam kiti nu hi. Chule tua hi hitobanga chu houbung ho hi tah tah, akoi koi hi tah tah, hiche athilha lenggam natohna a pat na mi, houbung ama ama houbung mi ahin ven, ahin ven uva ahile tua hi, ati hi kihotna. Na lungkham uva jongle, ken ka gamchohna ichen diu ahi ti chu. Hung cheng hen kati chu. Agamchohna muna kho hung chen ni ni uva ahile, Satan natoh hung guilhung chat di chu. Oh, ani ve to. Waco gammang noiya Jim Jones kiti pa in. Jim Jones kiti pa in, ama cult doctrine a mi tamtah alhin ngol a. Ama gammang noiya mi tamtah achen sa. Acheina Satan in alhin ngol a. Boncha uva suicide a kithat u chu na, mihem 900 val. Hiche tobang cha chu Chinkholam hin, ama gam a jong hi, athilha ngol si ahin chensah ding. Satan in hiche a chu ipi plan agon ding ham. Tua hi leitol a kichim a, japi in kivei a, kiphoh thei a, kilhil thei nalai chu. Ajou tengle amaho gam a hung chen ding tah leu, min freedom kipe ding ta chu, hung kimo vet ding ta chu. Koima chan pumhatna amaho chu kiphoh phoh talou ding chu. Ache nom che tauvin te hung kiti ding, chutengle chun Satan in full control ahin lah ding chu. Tua hi thu a lhep ahin. Ajou tengle physically a Satan in full control ahin lhep diu chu loi. Chutengle chun agamchohna uva hung cheng diu. Satan in ipi program ahin pui diu ham? Mitmu changtah a amai uva hi ajat jat Satan in ahin bol ding. Achaina kei tengle ahinkho ahin lah ding chu. Ahinkho ahin lah lou a jongle hung ngol ding chu. Chinkholam, Thanglinsei, ipu pau PS ho loi, hung ngol cheh, hung ngol cheh diu. Masang lai Thothong kiti ho loi namu chu na. Hiche ho loi sanga khoh ja hung ngol diu chu, ani ve to. Pathen mina kasei. Pathen thu kichepna nei mihem kiti chu ngol ding ahi ti kaseidoh nom. Nebuchadnezzar in Pathen thu beija kichepna a. Avel vel a Pathen in warning ape. Pathen mite chunga asusetna, Pathen mi gollhang chapang ho abol genthei a, Pathen avel vel a aloupina musah jing a, kikhelna dinga, lungheina dinga Pathen akou jing. Ahivanga Nebuchadnezzar lungtah teitei a, achaina Pathen in nomboh nahi le tia, kum 7 gancha banga hampa nehsah e. Ahivang Nebuchadnezzar avangphatna chu, lungtah lheh hen lang ipi lheh jongle, Pathen in achaina a, akouna osana, van lam kahin vet phat in keiman van le leiset sempa kahetai, ahin tia. Pathen in lungkiheina, kisihna hinkho nei chu ahin sanpeh a. Phat sottah Pathen dehna hinkho mang jongle, athi kona Pathen akihet man ahi Nebuchadnezzar. Hiche banga chu, Chinkholam kiti nu hin, Pathen hi kichepna man ahin tua hi. Pathen thu kiti mong mong don lou a, Pathen in i thil dang manchah ding helou banga, thilha amanchah jing dan a aseidoh sah a. Thuguh jouse, thilha te chu themgao dan a aman a, eiho henga ahung phonsah dan a asei jing a. Hitia hi Pathen thu kichepna ahin. Hiche nu kiti nu hin. Pathen thu kichepna hi, ajou le ngolna anei ding ti hi, Pakai mina kaseidoh nom e. Hung guilhung teitei ding ti kaseidoh nom e. Thilha ho loi chu a future diu sei hahsa lou e. Na, themgao ihi pouve, makhu ding seithei ihi pouve. Ahinla Pathen thu, biblical lens dungjuia patna, michonse ho lampi chu itobang ham ti chu kimuchen thei, hichea chu kasei. Tua kiphonna le Pathen thua akhilna pa hi, ngailutna a kisan them lou a, Pathen dehna aman te aman tia le ni veuvin, hung sui lou ding ti kaseidoh nom e. Ahi chu aumchan le athusei le akisahna hi val momo tai. Hiche hi thilha ahi kitia, microphone kidopeh a, hiche chu Pathen in ahin sol a, Pathen thutah eiseipeh kitia, hitia hi mi kilhem kilhem in chu Pathen chouna le Pathen thu kichepna sangpen ahin, damna hilou hel ding ti kaseidoh nom ahi. Tuni hiche Tracy thilha vahchoi lasa nu hi ve tao. Alungthim pumpi a-ong ngaina jouse thilha vahchoi ding a pehdoh ta chu. Chulai a, ajou a ipu pau PS thusei inuisat sah u chu aman tua hi la asah kit ta chu. Pathen douna kamchang ana lhau va, tua hiche la asah kit u chu. Pathen toh maikah kihou masapen te, vangam kotah nei masapen te, Pathen in galjona daideh kapeh masapen te, Pathen in Israel te sang angailut te, chelpang a meichang len mu masapen te, hinna lekhabua min kisung mu masapen te, Michael vantil toh galsat khom masapen te. Thilha da um in, da um e tilou sei ding dang umpoi. Pathen toh maikah kihou masapen, vangam kotah neite, ahilou ahile meichang mu masapen ti, lungdon um lheh chu. Hiche hi Pathen vahchoi dan a kingaito a chu ve tao. Mitsing kuikui um kei, bana hypocrisy ngen hi chu. Hiche nunga samsao lhagao a ijil kiti pa hung ve tao. Khatvei vei le message in thot jin tin, aban le ei block jin tin, athot nom kit phat le in thot gangchal in tin, ei block kit jin tin. Nijat um mama, hitobang mihem ngen hiu. Anop nop phat le jum moja mon in hou in tin, a message ho kan vetsah diu nei am? Hitobang mihem ngen hiu kasopi teu. Hiche lai a hin khu, vangam kotah nei masapen, ahilou lou a thilha pon lhepna jouse hi la changa kisem kit uva, kimitsahna changa nei kit u ta chu. Alou bei hi chu, hiche ipi ti hil hil diu ham na. Hia chu hung cheng u hen katiu chu. Amaho gam tum sema hung kicheng u hen kati chu. Ivet diu chu Satan anpuina diu hi hung gimnei di. Hichu hitante, tunia iseidoh thei sun u le, Pathen phatthei boh cheh tau hi.